Ima uanga majuartarfii qaqeriarlugit suli nukissaqangaarama agguunerusoq. Ia. Nangiajuit. Nangiajuit ila. Ia. Hej. Inuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Yay. Yay. Hej. Ullumikkut oqaluppallaanngikkaluarluta toqqaannaq alakkarusunnaavarsi. Susoqalernersoq. Susoqartoq pissanganartorujussuuvoq. Alakkapallassavagut. Qa? Ii. Hej meeqqat. Hej. Tassaasiit ataasinngorninngoriikatappoq. Ilissi weekendisiorluarpisi? Uanga aamma weekendisiorluarnikuuvunga. Weekendimi eqqissiivillunga weekendi atornikuuara. Ja, sulerivisi ilissi? Aneerpisi? Aj, ilai immaqa nalukkiarsimasut, ilai pinngortarfimmiissimasut, ilai nammineq aneersimasut. Aj, tassaasiit suli uumasut sammigatsigit. Naqinnernukallaariarta. Qaniatit? Pamparing puntum tin tin. Aakkua tassaasiit naqinnerparparpassuit amerlasuut. Taava tamatumuunami taanna naqinnermiit sorlermiit uumasut sammissavarput. Ila pissanganaq. Tamaaniinnera sukkalaartussaavoq. Pissutigalugu K-mik aallaqqaatilimmiinnikuugatta tassaallunilu kukkukuuniinnikuuvunga maani Nuummi. Taakaniinnera sivisulaarami. Qa. Taakkunalaariarta aat. Hej meeqqat. Hej. Ullumikkut kukkukuujutilik ornilerpara. Tassa aajuna. Nikkuliina. Halløj. Kukkukuujutilik. Hej. Hej. Ajunngilatit? Ilaana, yeah, illimmi? Ilaana. Mannalumi sila. Ila. Nuanningaarami. Is, assut. Illinuna kukkukuujuteqartutit ila. Ia. Aj. Takulaarsinnaava? Uagut ilaqutariit illuta nuannarisuugatsigit kukkukuuaqqat. Aj. Aajukua takusinnaavarsi aneerput. Kukkukuunngooq aneerput aajuku. Qassiniguna kukkukuujuteqartusi? Arfineq marluupput. Arfineq marluk. Ia. Ia. Taava, tamarmik arnavissat imaluunniit angutivissat? Ia, angutivissat ataaseq. Angutiviat ataaseq. Angutiviat ataaseq. Ia. Taava arfinillit arnavissat? Ia. Ia. Ineqartut aamma takusinnaavara. Ila. Immaqa taakku takulaariarutsigit. Ila, takulaartigit. Aj. Ugguuna isertarpugut, qimaassussaannginnami ukua natsit atortarpagut. Taava ulluinnarni soorlu suligaagutta matuinnartarparput qimaassussaanngimmat imaluunniit meeqqat arlaatigut ammartooruniuk qimaasinnaagamik. Biilinukartikkusunnginnatsigit. Ia. Kisianni aneertittarpagut. Aneertittarpagut tassa aakakkua maannakkut aneerujoorput. Ia. Inigisaat aajuna. Ia. Qimaannginniassammatagooq. Ano, kalunniusannguit ila. Ia. Ukua. Wow. Ia. Manniliortarpat? Ia, takutissavara. Ammalaarlugu una. Ila. Aj, nerisarfia. Aamma. Nerisarfia. Oh, aj. Aamma aana kukkukuup ataaseq. Hej. Kukkukuuk. Kukkukuuk. Oh, hej. Attoqqusaavaat? Ia, attorneqaqqusaappoq. Misilillu attoqqusaavara? Ilaana. Hej. Hej. Ua, ia. Ia. Attorpara. Taava. Taqqamani nerisarput. Taava sinittarfeqarput maani. Aj, una sinittarfeqarput. Imaakkami kukkukuuaqqat nuannarisaramiuk qulaani sinillutik. Soorlu okay. Teriarniat, qimmit ersigisarami soorunalimi. Ia. Taava ataakku qummukarlutik sinittarami. Okay. Taava qamani takusinnaava. Ia. Ukua. Nå, taakkunani sinittarput. Qisut, qisut. Ia. Qisunnut taava qaqisarput. Taava marlukkaarlutik taqqamani sinittarput. Ia. Ia. Taava ataaseq. Immaqa qeqqaniittoq pingasuusaq. Ia. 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 Torrappa. Nammineq sanaarinikuuisigit ukua? Ia. Uiga, ia, panigalu. Wow. Ia, taava isoleringeqarpoq qiusussaanngimmat ukiut. Ila ukiortaratta aamma. Suu. Imaallaat kukkukuujutissi qiuni ajorput. Ia. Sutortarpat? Tassa aajukua nerisassai. Ai. Ia. Ukua, qanormaa, græs, tør græs, ia, hø. Ai. Ia. Taakkua nerisarpai. Taavalu aamma. Kornit mamarisorujussuusaramigit. Kornit. Ia. Ai. Taava taakkua aallaavigalugit manniliortarput. Okay. Ia. Ia. Ukua taaneqartarput æglægningsfoder. Tusaasinnaavaa, takusinnaavaa nerisassaqartoq. Oo. Nererusuttut. Anerniaritsi. Aneqqaarlusi. Aneqqaarlusigooq meeqqat. Qagit. Nikolina Nunutai anerniaritsi. Anilaarit. Ia. Bye. Aamma illit. Oo. Angutiviapajuk kukkukooqattaarpoq. Ai. Aajuna. Aana. Aamma iseqqippoq. Anerusuppasipput. Aajuna. Mamarisatsit takullugit aniumajunnaarpat. Tassa taamaappasippoq. Takanna. Ia. Taqqamani taava nerit. Manniliortarpat? Ia. Taava uunga laarsinnaaguma. Ia. Ammalaassavara. Ilaana. Ah! Manni ataaseq katassimavaa. Manni ataaseq. Ataaseq. Åh, nej. Ia, immaqa. Wow. Optageqqasimanermut. Ila. Arnavissaq ataaseq katattoorsimavaa. Wow. Taamaaliortanngikkaluarput. Oi, immaqa una filmiliortussaariaratta takutikkusussimagaa. Aa, soormita. Ila. Taava ukua pingasut manniliortarfittut. Okay. Atortarpat. Taava. Oh. Taqqamani sinittanngillat, taamaallaat mannilioriartuinnartarput. Okay. Aneqqillutillu. Ia. Ia. Tupigivara taamaattartoq, kisianni. Ia. Taamaaliortuaannartarput. Ikiussavakkit. Ah, oh, sapernalaarami taanna. Ammarnissaa. Yay, yay, iluatsippara. Oh. Aamma. Aajuna aamma manni ataaseq. Manni ataaseq aana. Kissarpoq. Kissaq. Attorsinnaavara? Ia. Oo. Uanga aatsaavissuaq mannimmik kissartumik. Uunneqanngitsumik. Aa. Toqqaannartumik tigusaqarpunga. Taava manniusat ilisarpagut. Aa, manniusat. takutinniarlugu taqqamani manniliortartussaasut. Aa. Ia. Taava paasisaramik taqqamungartarput. Oo. Ullumikkut aajukua manniit marluk immaqa suli peqassaaq qamani. Ia. Oi. Uanga mamarunartippakka manni. Aana angutiviannguaq. Aamma aajuna ataaseq. Aamma aajuna ataaseq. Massakkut pingasuupput. Aakkua? Aaligo. Kisianni manni pingasut. Ulloqeqqanngulaaginnartoq. Qassinik nalinginnaasumik manniit tigusaraluarassigit? Aa, aamma aajuna ataaseq. Aamma aana ataaseq. Sisamaajukua. Ia. Amerlanerit ullaakkut ulloqeqqanut tungaanut. Taava qaqutigut uilimut ilisarput aamma. Taava. Aa. Aasakkut, aasaq manna amerlanerpaamik ullut tamaasa manniliortarput. Oi. Soorlu tallimat imaluunniit arfinillit ullut tamaasa. Ia. Aggustimi taamaakkami, septembarip aallartereerput suli taamaaliorput. Ia. Ia. Ullut tamaasa manniliortarsimapput. Unikaallattarpat? Tassa apeqqutaa. Hov. Aqqa utoqqatserpunga. Hov. Maas. Soorlu. Oqaluuttunuku. Tupattoruna. Ia. Aa. Kummera immaqa. Ila, immaqa tummaffigilaartorsimi. Ila. Utoqqatserpunga, qaniaritsi. Yee. Qa? Qaniaritsi? Qa? Qimmiaqqatut. Aneertarami taava. Kamunga nuannerisaramigit. Kanungarlutik. Kanungarlutik. Aa, ja, okay. So. Ja. Tamaavimmik eqqaamavara ateqartut. Ija. Ila, qanoq uku ateqartut? Aajukua. Angutivissaq ataanna ataaseq. Aap, qaqortoq. Aap. Qernertortaq. Betula. Ai. Betulami ateqarpoq. Ija. Taava eqqaaniittoq, qernertoq taanna Paarnami ateqarpoq. Paarna. Aajuna Blomme. Hej, Blomme. Hej. Aajuna Figne. Figne. Taanna nerineqartartoq. FIGNE. Aap, okay. Aap. Taava orangea ataaseq. Orangeanerpaaq. Aana, immaqa. Imaluunniit inga. Soorlu inga. Soorlu taarnerusoq. Immaqa suli iluaniippoq. Aap, okay. Jordbær Mariemi ateqarpoq. Aa. Taava inga Fersken. Taava una orangea Henriette. Aa. Ija. Atii alutornangaaramik. Ija. Ilai atii mamarunarlutik aamma. Ila. Taava. Nerisarpisigii uku kukkukkut? Ija. Aa. Angutivissaq manniliortarsinnaanngimmat soorunalimi. Aa. Arlaatigut imaaliortarami angutivissaq marluugaagunik imaluunniit pingasuugunik. Ija. Imminnut saassuugut. Naa. Suaannartarami. Nuannariippallaarneq ajorput angutivissaq marluk. Ija. Ilaatigut. Aa. Ija, amerlanerulluunniit. Aa. Taava taamaammat imatut iliortarpugut. Allilaareerunik. Peerlugit. Taava kukkukkuuliorluta. Ija. Angerlarsimaffimmik. Tassami kukkukkuuttortarpugut aamma. Nalinginnaavoq. Ila. Ija. Tassa taamatut iliorpugut arfineq-pingasoriarluta. Aa, ija. Okay, ija. Angutivissaq arfineq-pingasuunikuugamik, taava arnavissaq arfinillit suli taakkua pigivagut, ija, tamaasa. Ai. Taava eqqarsaataa taanna nuannarigatsigu nammineq manniliorneq. Ija. nuannarisorujussuuarput. Torrak taava manninik pisiniarneq ajorpusi pisiniarfinni. Ija. Siornali. Siornali. Ija. Qanga pisaarinikuusigit? Siorna mannit maangaatinnikuugatsigit, angalalluta angerlaakkatsigit 18-it. 18-it. Assa. Taakkua mannit imatut iliorneqarsinnaagamik inkubatori. Aap. Tassa maskiinaq mannit iluanut ileqqaalaarlugit taava 37 gradinut paarineqartartillutik taanna maskiina aalatilaartaramiuk. Aap. Ingerlanerani aalatinnissaa imatut siumut taava aamma sanimut. Sanimullu. Siumut sanimullu. So, ila. Taama ingerlatiinnarlugu qaammatit pingasut qaangilaarlugu. Ija. Taava inunngortarput? Ija. Wow. Tupinnaq. Ila. Taamanikkut 18-i, manni 18-i, taava 14-i iluatsip-. Aa, iluatsip-. Ija. Wow. 14-ini ilaanni, ilai suli ukunani uumasoqarpa? Tassa tamaasa. Tamaasa? Arnavissat tamaasa. Ai. Ija. Ukioq qaangerlugu. Amerlanerit 21. juni. 21. juni? Ija. Inunngorpa? Ija. Oj. Tassa 21. juni, tassa, taava ataasileereerput, ila? Ija. Ai. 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 Nuanningaaramik. Assa. Meerarpassuit takusarpakka ilaatigut aamma maangartartut. So, aamma klassikkaarlutik alakkartarpaat. Ija. Børnehavellu, meeqqerivit. Wow. Ija, nuannarisarparput taanna alakkarneqartaraangunik. Ila. Meeqqat alutorsartarsimassapput. Ija. Uanga aatsaat qalittumi ungasinngitsumi paasivara tamaaniittoqartarpoq. Taava erneranassarlugu maangarluta. Haluulaarpugut taava tassani, ila. Ila, so. Suuteqartusimaajuna aamma. Ija. Ukunani. Maani aamma eqqatsinni inissaqaratta, naatsialiorpugut. Wow, ija, naatsialiorput. Ija. Aa, naagga eqqaamavara uanga aamma naatsialiortarnikuusoq. Aa. Ija. Una immaqa qaqilaaginnarukku takutilaarlugu, aa? Ila. Takutilaassavara? Ija. Taava imaalilaaginnarluni naatsia, ai, ataaniittarami. Qaqilaarukku ajuku naatsiiat takusinnaavisi? Ia. Ajuku. Ai. Taava naatsiiat taakku mamartorujuusarami. Ia. Soorlu eqqarsaataa taanna. Ilai anginerullutik, ilai mikinerullutik. Taanna nammineq sananikuusanik. Iluatsillugu. Mamarisorujuusarparput. Aa. Mamarsarluta nerisarpagut. Ia. Eqqarsaataa taanna nuannermut. Torrak. Ia, naatsiiat ataaseq immaqa 500 grammeqartarpoq naatsiianik. Ia. Ia. Taava una naatsiiat allisarput naatsiiat utoqqanarna. Naatsiiat taakku imaattortalik. Ia. Qaqutigut taamaattarami ilaa. Aa. Taava taanna iluanukarteqqittarpa. Ia. Ililaaginnarlugu nammineq allisaramik. Okay. Taava pingaartorujuusarpoq kisianni imertilaartarlugu soorlu sivisumik siallersimanngikkuni. Eqqaamallugu imaattulaartittarlugu. Ia. Taava aamma naatsiiarsarpiarneq ajorpusi? Ia, jo. Jo, jo, jo. Ilaa. Soorlu flødekartofler. Aa. Ja, ilaa. Taakkua sanagutsigit taava. Ja. Ukua nutaat atornagit. Imaattortarput. Okay, tassa naatsiiat. Naatsiiartortarpisi ilissi? Naamik. Naamik. Uagaaku. Taava, ukua immaqa errorumaarpakka taqqamani. Aammaakku. Taava, ja. Ai ukua naatsiiat. Ukua naatsiiat tassa ukiumannamut taamaatippoq, unitsippara. Taamaatippoq. Okay. Taava compost eqqaaveqaratta. Imatut isumaqarpoq. Soorlu salaatikuit. Salaatikut? Ja, aa. Affald. Aa, aappi. Eqqaaneqartussat. Bioaffalditut taasarpagut. Ja. Uunga ingittarlutik. Taamaallaat naatsiiat qalannereertut imaluunniit. Aa. Ingittanngilagut. Ai ukua takusinnaavatit. Ja. Takulaassavigit, aana? Uuma iluatungaa. Citronskal. Uppas taanna. Aha. Ja. Naatsiiat. Ja. Taava susarpa aamma taakkua? Tassaniitiinnarlugu taava ukiut tulliat. Qanormaa taasarpaat jord. Så bliver det til jord. Aa. Ja. Ja. Ja, issunngortussaavoq. Issunngortussaavoq. Ilaa. Wow. Torrak. Ja. Ja. Torrapajuk. Uanga aamma angisuunngornerulaaruma taamaattuliortalerusuppunga. Ilaa. Imaallaat ilinniarfigivakkit. Ja. Ja. Taava naggataat. Ja. Tunipput. Ai. Takutilaassavakka kusanartut. Aamma uku takulaarniarsimapput. Naatsiiat. Mannillu ataatsimoortut. Imaakkaluartarpoq immikkoortinneqartussaasut. Okay. Ja, imaakkami manni nappaateqarsinnaasarami salmonella. Aa. Taamaammat iseruma. Salilluaqqissaartut. Sia, ja. Suu. Taava? Taava aamma. Ai ukua salaatit. Salaatit. Ja, ilaa. Peqqinnartut. Kusanaq. Ja. Mamartorujuk. Qujanartumik kukkukuuaqqat nerisanngilai. Aa, okay. Ernumagilaaraluarakku. Ja. Taamaaliortussasut. Soqutigivallaanngilai taava. Taamaappoq. Taava iluaniippoq aamma ai ukua. Sunami taavaana una takussavarsi. Isumatusaarsimavutit taamaalioravit? Uiga panigalu nuannarisorujuusaramigit. Ja. Ja. Aallatsinnikuuaat. Gulerøddit. Ja. Wow. Tada. Ilimaginngeruttorlugu gulerøddeqaqissagit. Tassa gulerøddeq. Anginerulertarpat? Ja, kisianni ukua kusanarput. Ja. Mamartorujuusarput aamma. Uanga aamma mamarisakka. Taava ai ukua aamma naatsiiat. Salaatit. Salaatit. Aamma ai ukua iluaniipput. Eqqarsarluta salaatit nillerpallaaraangani imaluunniit anorlerpallaaraangani allilluartannginneq. Aa, ja, okay. Taamaammat drivhusiliorluta. Imatut isumaqarluni, qanoruna glas. Anorlerpallaarpat aamma tingussinnaagamik taamaammat paasisinnaavara ukuninnga sanasimasoq. Torrak. Taamatut iliornikuuvugut aamma pikani. Takussavarput sorsoqarnersoq. Ila. Takutilaassavara. Aa, kukkukuut pinnguarput. Ja. Hej. Nerivisi. Anertut. Kuku, kuku. Ukua kingulliit. Takusassagut? Ja. Ai. Ila kusanaq. Ja. Pilutai kusanartorujuupput. Qerneq, qerneq. Qorsuullutik. Ja. Taava una oqimaalaarami. Ui. Una. Aamma nammineq sanaajuppat taava ukua qisuttai? Ja, takusinnaaviuk sunaanersoq? Jordbær. Meeqqat, ilissi aamma mamarivisigit? Uanga mamarisakka. Paniga taanna pissavaa. Imaakkami ippassaq nalliukkami. Pilluaritsi. Qujanaq. Jee. Qassinik ukioqalerpa? Nit. Nit. Nukarseq. Ai. Ja. Jordbærerpajuit. Ja. Qujanarujorujorujussuaq takutissinnaagakkit kukkukuutisi, naatsiiat, jordbærit, salaatit gulerøddillu. Suugami. Tassa. Siunissami tamani ajunnginnerpaamik kissaappassi. Sinneruillu angisoorujussuarmik pilersitsissasusi. Pisariaqanngikkaluarpoq, angisuusariaqanngilaq, kisianni taanna eqqarsaataat taanna. Ila. Nammineq saninikuusani nerillugit. Toh. Soorlu tuttunniarneq aamma taanna nuannarisorujuuvoq. Nunagiarneq. Ja. Taava takorusukkussiuk jordbærit imatut allisaramik. Soorlu naasoq. Ja. Taava naasortaaq qeqqaniittoq jordbærinngussaaq taamatut. Okay. Wow, torrappajuk. Taava una pingaartorujuuvoq seqineq. Aa, okay. Taava ukua energi jordbærimut tunniutissavai. Taava jordbærit qaavatigut tassa ukuaqqat. Tassa kernertai. Ukua naasunngooqqissinnaapput. Aa, sunaaffa. Ja. Ai. Qujanarujussuaq ornissinnaagakkit. Tulliani qilanaarpunga maangaqqinnissannik. Ila. Ila. Taava naggataatigut takutilaassavara qanoq kukkukuugaqqat angerlartittarikka. Illarnalaarami. Ila. Takussavarsi. Ii, qanormita. Ai. Nuanningaarami. Una puussiaq aalatilaarukku. Mamakujuttut, qaaniaritsi. Qaaniaritsi. Ja. Ai ukua. Melorme. Mamarisaat. Ja, takussa, soorlu mamakujuttut. Ii, sunaakku. Det er indtørret melorme. Takanna iserusukkussi. Mamarisorujuusarami. Qappitula. Aki. Hej. Hej, jo. Hej. Meeqqat, kukkuliku. Nuanneraluaannarpoq. Kukkuku, Lydia. Kukkuku, ja. Nuanneraluaannarpoq. Ja. Aamma mamarunartorujussuupput. Immaqa suppiliaralugu mamartorujussuupput. Uanga kyllingepalaaq. Wow. Mamarisakka. Aamma manniliortartoq. Manniliortartoq. Ila. Aasiit perlilerpunga kiisa. Hej. Immaqa kukkukulioraanni. Qaa, neqatigitta kukkukuunik. Ja. Hej, meeqqat, ilissi aamma nerilluarisi. Ja. Ila. Takuliuk. Takuss. Bye bye. Bye bye.